Korean maiki ekta ahise na? Ya, ya. Toilet la tank te bi giri jaise. Ex girlfriend to kiman ase? Hello, sathi khan. Moi bishi khushi pai ase. Aro moi ekdam bhabna kuri thaka, aro ekdam rukhi thaka. Mohan osor te ahi kena ase. Etu dekhai dibo. Moi laga favourite YouTuber Konyak te, Mon District te moi laga favourite YouTuber duita thakise. Ekta aji log pai ase. Aru अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। Ekta toh kita log pabo, etu naam bi nolabo, hoile bi duijon ase. Ekta toh etia koa nisna etia log pai ase. Toh aji toh moi la bosti ke ahi kena ase. Longchang bosti te. Toh tai bosti te ahi ase. Etu para moi tai la bisna te bungchi na ase. Hello. Acha, apni bosti ke, Longchang bosti to kina lagi ase? Longchang bosti to bishi bhal lagi asile. At the same time, bishi bosti te alag alag jaga te birai thakise. To bishi standard ekta ghor banai saile moi khushi pai. At the same time, road condition na, black topping khan na, etu kiba dikhibo pai ase. Bishi khushi paise. Mola naam to Ilang Konyak ase. Mhm. Aru apni ke log kuribo koina bhabna kuri thakala. Mhm. Hoile bi apni ahi jaise. Mhm. Etu para moi ekdam khushi pai ase. Mhm. Aru yate ekta kokai bi, tai bi ekta bosti ke YouTube aru khulibo koina shuru hoina ase. Tai la channel bi thakibo. Yimsi. Yimsi. Tai ke toh mohan sob para jane. To tai jon logote olop enjoy kuribo. चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। चलो, question khan ekta duita hudibo. Hudi na, mohan olop enjoy kuribo. Bola apni Wakching town te, convention te, etu apni jokes koise na? Yes, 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 jokes khan ase. Etu, moi etu jaga ekta bhal lagise. Wangcha, Wangcha para koa laga. Ujai Wangcha laga. Hoi, Ujai Wangcha. Ujai na, Ujai na, ki hobo? Ujai mati, Ujai na. To etu toh hosa ke koise na, na misa ke koise? Na apni hi banai na koa la ase. Eni koi apni mukh control te log paise. Na, mukh control te log paise. To, chingde onglak chingne singe tam na, na koise koise lo. To hosa ase na to misa ase? Acha, etu to, tai to bishi bhag to kotha kora time te stage te especially. Tai etu khan to use kore. Tai la after, tai kotha khatam hoa time te ending part te na. Hoile bi actually etu stage te log pala to moi eni jokes khan karne olop masala khan dhali kena dialogue to mari bole olai na. To etu din te bhal para tai ke converse kuri para nai moi. Etu karne tai ke bishi close hobole mon na. Etu bhabna kurina tai la topic tu choose kurise. Etu din te exact enika koa tu nohoi. Hoile bi tai la name ekta ase ki enika bishi use kuri tai na. Etu karne kiba koa la thakise. नहीं। Acha, to prothom din te etu Korean maiki ekta ahise na? Ya, ya. Jasmine. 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 Tai logote bishi din bera ase to. Ya. To tai logote bera to apni ki bhabna kurise, tai logote berai ase, Korean maiki ase, out of India na, tahan ase, to tai logote bera time te kina feel kurise apni? अभी मज़ा आएगा ना। Yeah, bishi blessing feel kurise, like, iman dur para, etia ami koa nisna, India bi nohoi tahan. Even ta Nagaland ase, nohole same district laga, etia mohan tu bishi close te milibo pari ase. Because bosti alag hoile bi mohan tu same tribes khan tu, Naga manu koile bi mohan ena bi feelings ahi jai. But the thing is that iman dur para mohan ke bisari kena, mohan ke modot mangi kena na, eneka aha toh ekta kind of blessing na, kunuba te share kurile na, eneka hi bhabna kurise. What? Bro, what are you talking about, man? To, apni duijon bera time te, kotha huna aro toilet te bi giri jaise. Toilet la tank te bi giri jaise. Aru etu Insta aru ki ki bi etu Jasmine laga kiba khan dikhi thake. What? Yeah. Tai laga memory India te aha tu aru Nagaland te aha tu etu memory ase koina. To hosa na misa ase? Girise na gira nai? Yeah, toilet tu girise. What? Moi tu bishi bhag to content khan te etu real life hisab hoi thake. Ki happen kurise na? Aru moi kina type se kotha kore na? Aru even moi laga living style ko bi dressing khan hobi na moi eneka thake. Content bi eneka thake. Aru real te bi bishi bhag eneka. To ki hoise bole, bishi manu tu eneka bi koise, "Toilet te gira to etu kotha nokoi thakile bi bhal lagise na." So it happens like, moikhan etu bia ekta log pa karne tai tu etu la moment te ki bhabna kurise na pare, na jane. But the thing is that etu tai tu memories na. Moikhan laga bhabna kurina tate gira hobo na gira nohoi, tai nichu jai kena by mistakes para, mane tahan la jaga te tu alag environment ase, to moikhan jaga te tu etu latrine la dingi khan te pani thake nohoi. To etu najani na tai urine kule ja no, notun ghor te ja time te. To etu jaga te gusi jaise tai. Acha. To enia gusi jai na, ya, ekdom etu time te tu moi mon chinta bi thakise, ekta time karne. Nichu jaga te ahina, jokhom sokhom paise niki enia. Maybe like after few minutes to fun time nisna hoise ki etu koi kena and kind of stories. Aru tai life to bi mohan bisi countries te tai birai kena ase. Itu major te itu worst moment hoile bi best memories to itu hobo neki bhabna kurise. Next to apni charity bi kore aro ekjon ekjon logote interview loi aro vlog bi kore, party sarty ke jai, nohole sob jaga te birai ase na. Itu major te apni ke ekdam bhal nohole apni interest kora to kuntu part ase? Yeah, sabse interest part to moi actually moi la starting to comedian ekta hoi kena shuru hua to jokes mari kena na. To stage ketia pai ase itu time te moi bhal para jokes mari bole pari ase bole crowd khan hamsa na. Aru moi itu jokes te some points add kuri try kore. Kunuba mane serious pa kule to kunuba serious nolole na kotha to, like aru jokes khan mara time te moi khan manu ke encourage kuri pare na. So manu ketia bisi moi jokes mara ke ata mora hamsi kena manu na smile banai dekhi ase bole to bisi khushi pai, etu bisi interest wala etu ekta ase. And number two tu koise koile tu charity jai time te manu ata mora serious, aji bi ekta mohan upload kuri ase, bacha ekta pet tu enia phuli jai ase, soku sob bia hoi ase na. Etu bacha bhal hoise koile tu etu opor la satisfaction tu nai. To apni ke ex to kiman ase? Apni ex girlfriend to kiman ase? ये फंस गया सीएम। Etu mohan fun time karne hoti ase but chokra ekta ase ex to thakibo but moi iman relation laga tu iman smart thaka nai. Acha. At the same time birai shi koi na name se kina kobe kina koi kina one two ex kina kobe na na hoti na yes kwa ke na etu ex karne hoi jai. Apni ro kiman thakibo? Mola ex. Taila to bishi thakibo nisna lage. Counting bi khatam nai. Itu ase kina nai. Ex itu ase kuna nai? Ex ase, ena bi nai. Nai, ena bi nai. Jai ase, ena bi nai. Sob pending te ase. Mane etu to answer hi nohoi kobo koile etu to. Mane ase na, etu, yeah. Etu thakibo lage. Na birai sa nai, ekbar bi birai sa nai. Na tai hota aru hoti ase, mane answer to satisfy nai. Ai, chokra ase, etia koa nisna na. Kila na thakibo? Ase sa. Acha, acha. Officially, officially, aji ba charo te, ya na? Ekta man chara la tin ekta thakilo na. Aji ba to man de, man ekta thakilo. To? Ena la na. Ni pending, pending te pura ena sari. Kuntu wala maiki lagi ase? Apni single ase na, relationship te